قلبو ہچ ہستا بریک، مشبو ہچ ہستا بریک۔ گرمی ہشک تا۔ سندھ خواجہ گرم مریک، پورا سندھ گرم۔ ہو، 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 ہو۔ او سندھ نا بندغ ءِ اوڑے جالائک، مش ئنا بندغ او جالائنگ کپک آخبتی۔ ہو۔ ایسا با، او تینا ٹیم اسے نا کائک، گڑا او ٹیم تا پورا مس او ہمپک۔ ہو، ہو۔ سندھ آن تینا غریبی، تینا روزی مچ کیک۔ ہو۔ ولدا ہمو ایکا اے انت انت ایسریکہ بسریکہ تینتو؟ غلہ نت۔ غلہ ایسریکہ نت۔ ساگ۔ ساگ، ہو۔ ہلوا، ولدا ہرا۔ اٹو چلارہ ہمو ساگاک نم کہ غلہ غاک۔ داڑے خواجہ لماک ننا کریرہ تا بھاز چلارہ انت ہفیرہ لوت آتیٹی شاغارہ، چنیا نا جکہ، پلی نا جکہ، مٹر، ایہنا انت ساگ ئسہ۔ ہو۔ کل ئے ہفیرہ۔ چنیا مطلب بھی انت بار کریرہ؟ ہفیرہ۔ ہو۔ گڑا با چنیا نا بھی مسکہ۔ ہو، ہو۔ تو من تو پدا چلے فیرے نم یعنی سندھ ئنا ہتوکا توشہ۔ ہو نا، شڑدی ٹی کنتا دہنو مزہ پلپل شاٹی داسی۔ ہندن شڑدی ٹی ساگ مزہ کیک بھاز، ہو۔ ہو پورا۔ ہاں۔ ساگ ہندن پلی نا ساگ، سرے نا ساگ۔ ہو نا، ہو، سرے نا بھی۔ ہو۔ اچھا، ولدا دانگا دہن ہناریکہ بڑزائی۔ ہو۔ داکان دریرہ کہ تے انت کنگریکہ؟ دانگان۔ ہاں۔ دانگان سندھ آ ہنانہ نا۔ ہو۔ او ٹائم انت خوراک دریرہ کسر؟ دانگان خواجہ کنا خوراک ننا اسہ دانکو، کوہلو، ہو۔ شڑدو کرینہ۔ ہو، ہو۔ ہرا بٹینہ، گڑا او سوارہ تینا کنگنک۔ گون کٹار بھی دریرہ کہ دتویرہ کہ؟ کٹار بھی مسکہ، وخت درینہ۔ ہو۔ شاغانہ دانکو تیٹی۔ کسر ایٹ گڑا تیار اس دانکو۔ ہلا او تیار بٹینہ۔ بٹینہ، اسکہ کنگس کنسا کرینہ۔ ہو نا، بٹینہ۔ وخت نما بچاکہ۔ ہو۔ ہو نا۔ بٹینہ پدا گڑا ایلو سوارہ ننا اوکھائی ہریا مسکہ، اوکھائی شام تماکہ۔ ہو۔ ارغ ننا مسکہ، شیتی کرینہ یا پوچی کرینہ۔ ہاں۔ خواجہ پا، اسہ کنگنو شڑدوئی شاغانہ خفوس۔ ہو۔ بور ئنا شاغانہ تال ئٹی، ہڑسانہ دیر شاغانہ ہندن کرینہ۔ اوکھائی دانکو ئس بھی دانکو، دانکو مال انت مسکہ تنما مال؟ مال ننا ہندن اسکہ، خراس ئس یا ہچ یا بیش ئس کہ داسہ ہچ سامان تے نما افیکہ؟ ہو نا، گڑاس۔ بیش سامان تے افیکہ؟ ہو نا۔ ایلو مال اسکہ مال؟ ہو، ایلو مال۔ ہو۔ میڷ ہندن قسمتی مسکہ، میڷ ئس ہو۔ صحیح۔ میڷ الوکہ اوہنو۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ننا ہندا اسہ الاخاکو۔ الاخاک ہم پہ بٹ کرے۔ صحیح، صحیح۔ ایڑے گڑا ہناریکہ ہمو گڑاتے مچ کریکہ بس۔ ہاو، ایڑے مچ کرے۔ ظفر، شعر ئس یار، پین خلکسہ پلی دا انتاکہ سوری ٹی تہ چڑیا نا ساگ مغرہ ذکر سرنا۔ سرنا۔ یاد ءِ نے خلکسہ تہ اسہ وارس۔ چڑیا دال دا اسکہ پائد کریس۔ ہاں، دا زوت خلکس تہ۔ ہو نا۔ پلی نا، چنیا نا، سرنا۔ ہو، نہ، نہ، پین اسے دا آزمان نا خلکس تہ کہ ایکا انتاک بننگ ٹی او۔ یعنی چڑیا نا ساگ بننگ، خلقاک مون بڑزائی کرینو۔ ٹھیک ہے؟ خلقاک مون بڑزائی کرینو داسا؟ بریرہ، بریرہ۔ داسا ایکا بننگ ٹی او۔ ہاں، سندھ آن دنو اوٹی۔ بالو خوش او، اوٹی امان اللہ بھی ارے۔ امان اللہ تینا ہچے مار کننگ ٹی اے۔ اچھا، بیشتا تہ بھی لائن لگوکے باہر نا، اوکا علاوہ مالتا تہ چڑینگاتا توارے۔ امان اللہ خوش اے، ہمو شعر ئے تو خل یار۔ صحیح۔ ہاؤ، جی مرے تہ سفر۔ واہ واہ۔ اینو خلق آک ہمپینو، بریرہ، بریرہ، تینا کھور بزگل ئے ہتیرہ، ہتیرہ۔ اینو خلق آک ہمپینو، بریرہ، بریرہ، تینا کھور بزگل ئے ہتیرہ، ہتیرہ۔ اوفتا جل تے اڑمال تا توارے، توارے، ہندا زند ٹی اوفتے کرارے، کرارے۔ اوفتا جل تے اڑمال تا توارے، توارے، ہندا زند ٹی اوفتے کرارے، کرارے۔ اینو خلق آک ہمپینو، بریرہ، بریرہ، تینا کھور بزگل ئے ہتیرہ، ہتیرہ۔ واہ بھائی واہ، واہ واہ، ہاؤ۔ واہ واہ۔ اوفتا مڈی تفوکے ہچاتا، ہچاتا، گدر سوراب ٹی او خلقاک تا، خلقاک تا۔ اوفتا مڈی تفوکے ہچاتا، ہچاتا، گدر سوراب ٹی او خلقاک تا، خلقاک تا، اینو خلقاک ہمپینو، بریرہ، بریرہ، تینا کھور بزگل ئے ہتیرہ، ہتیرہ۔ واہ واہ واہ۔ واہ واہ۔ واہ واہ واہ۔ اگہ دا شعر بھی اسکہ ایلو الوکہ دا ہم خلقاک مون بڑزائی کرینو۔ خلقاک اینو مون بڑزائی کرینو۔ مشا۔ او آ ہمے ایکا سندھ آن مون بڑزائی۔ او سندھ آن تو بریرہ مشا کارہ۔ او دانگ مش علاقہ تا۔ او مشا کارہ، علاقہ مشی نا باغبان۔ ودا خلینہ تے۔ ہر علاقہ۔ یا گوری نا مس گوری آ کارہ، ساسولا مس ساسولا، یا زیدی آ۔ مچھی ماشاءاللہ الکورے دا کہ شکار مچھی بسینو سنگتاک۔ ہو۔ گڑا کنینہ مچھی۔